Azul nnun. Kullu yaɣ nssn mad igan iriln, niɣ reel, niɣ reels. Mac tugt n middn gitnɣ ur ssinn max aylliɣ d ffaɣn irilzn ad, max aylliɣ llan, niɣ max aylliɣ tn skrn id bu tansiwin ad g web. G umzwaru kkan tt inn ɣ Instagram, imik tḍfr t YouTube, tiwri s Facebook, tack d TikTok, tnna asn ur tssinm yat. Middn ad tizi lli skrn imik n usfsi f isfka lli darsn illan f middn, ufan mas d igr n ukud lli s iẓḍar ufgan ad gis isdikn ikri bahra. Ɣayd izrin tkka tt inn kuẓ d mraw ar tasragt as iẓḍar ufgan ad gis isdikn. Ɣar g man yuri Google d ntta, nnan mas d aḥṭṭac g youtubers nni ad, middn lli skarnin ividyutn g tansa n YouTube, da skarn 25 n tusdadin g ividyutn nsn. Imik tiwri da skarn 20, imik 14, ɣila 10. D yat tmiḍi iggutn tiwri ar tgga 8 niɣ 5 tusdadin. Tsul imik s imik d ad itggwiz. Amnat iyi iɣ awn nniɣ mas d anammas n ufgan ur sul iẓḍar ad isdikn uggar n 25 n tsinin. Da ittili s umlis yat tɣaraz da asn ttiniɣ darn aqlal n trẓmt nt. Iɣ tlkmt askfli ad, da ak ttiniɣ tamlla n Rbbi fllak. Rad tnt kullu tkkt. Rad d tkkt amagaz, rad d tkkt amxayn. Iwa d ka yan ur tstaqlayt, han allxf n kur kullu iẓḍar ad isskcm isfka yan s wagns nns. Iɣ didi tktit namẓ TikTok inna i winn yaḍnin han ur tssinm yat. D ula nkknin ur fllas nssin yat. TikTok a gma llan gis sin wanawn. TikTok lli illan g Ccinwa, TikTok lli ur illin g Ccinwa lli illan ɣ umaḍal. Wad lli illan g ugns n Ccinwa assaɣ ns iga t Douyin. Douyin ad iga snat tguriwin s tutlayt n Ccinwa. Dou lli igan zud iɣ tnnit ar ittrgigi, yin iga t s zzrb, ar ittrgigi s zzrb. Akka ad igan anamk ns s tcinwit. Zg tɣawsiwin lli ssnɣ mas d azzan lli dar illa ddu 14 n usggwas g Ccinwa da as tsaqlayn ɣar irimn lli s iẓḍar a tn iskr g tgmmi niɣ taddart, kra n talɣatin lli ɣ llant twngimin lli s ran ad asn tnt fkin. Kra n zud 40 n tusdadt ur iẓḍar wazzan a stt inn izri g TikTok, niɣ Douyin. D skrn yan usnubc g Ccinwa d Mirikan f tazzanin mẓẓiyn. G Mirikan nnan asn ma s trit ad tgt iɣ tmqqurt. G Mirikan nnan asn mas ran ad gin iḍirn g TikTok. Mac g Ccinwa nnan mas ran ad gin imassann d kra n tɣawsiwin yaḍnin. Rad awn flɣ akarif n urzzu, wanna iran ad iddu a t iẓr. Tigira n urzzu yad da ittini Tristan Harris mas TikTok tffaɣ zɣ ugraw n tɣariwin n usmrs. Ur a knt ssutrɣ ad nna yat ad tirit nna imswaln nnun ma illan. Ciao ciao.